Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de ian 18, 10 month, 2025. De, da·alni isapko anga second-na ra·baenga. Da·alni isapko on·angna skang, na·simangna anga mijalni result-ko bang·gija niplatna. Mijalode first-o 59 kal·amo. 59 kal·a. Second-ode 99 kal·amo. Anga na·simangna pial number-ko mijalo salgnien kal·aigenko niming on·ajachim. Indiba angni pial number on·gipao na·simangna mijalode success ong·jamo. Je ong·bo 00 de namen success ong·e man·achim. Indiba mijalo na·simangna success ong·e man·jajokmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, na·simang angni video-koba subscribe ka·e donatbomo aro saksa sakgipinna share ka·bo. Na·simangna ong·jaoba anga antisao salgittam, salbride na·simangna second-oba namen success ong·e man·enga. Jemangan ra·na sika, ra·ebomo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Jemangan da·alni house aro ending-rangko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni house de, da·alni house de 3 mo, 3-ko man·a. 4-ko man·amo. Jemangan ra·na sika, ra·aibojok. Ending de, ending-ni baitako man·ana? 4, 1. Jemangan ra·na sika, ra·e nibomo. De, da·alni house de, second-o jemangan ra·na sika. Second-ni house de, 3 ming 4 mo. Ending de, 4 ming 1. Jemangan ianoniko tari kal·na sika, na·simangna mingchigini guti gapjawa. Skanggipa na·simang 34, 43, 13, 14, 41, 44, 31, 13, 43, 34, 14, 41 mo. Iano na·simangna mingchigini guti gapja. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·alni house aro ending-rang de iarangan, jemangan na·simang tari kal·na sika, tari kal·aibojokmo. Ripengrang, da·alni pial number-ko anga ra·baenga. Da·alni pial number de kal·jaokon da·alni pial number de, indiba anga na·simangna salantin pial number-kode mingbonga select ka·anigimin na·simangna on·atenga. Jemangan na·simang pial number kal·na sikode, kal·e nibo bang·a bang·gija. Ba pial number kal·jaode, na·simang direct number, hit number-koba kal·skana gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alni pial number de ian 44, 11, 33, 55, 55, 66. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, ianonikode jemangan ra·na sika, na·simang ia 66-ko ra·e nibo. 44-ko ra·e nibomo. De, da·ode da·alni direct number-ko anga na·simangna on·angna. Da·alni direct number-ode ian na·simangna 64, 63, 51, 53, 31. De, ripengrang, da·alde na·simang ianonikode ia 31-ko ra·e nibo. 63-ko ra·e nibomo. De, da·alde na·simangna ian bon·kamni hit number-koba anga na·simangna ra·baenga. Jemangan na·simang hit number-ko ra·na sika, ra·ebomo. Da·alni hit number-ode jemangan ra·na sika, da·alni hit number-ko ra·na gita man·gen. 35, 13, 14, 15, 46. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, ianonikode ia 46-ko ra·e nibo. 35-ko ra·e nibomo. Ian hit number-ode na·simangna ian mingbongaoniko minggnide select ka·e on·atenga. Jemangan ra·na sika, ra·aibojok. De, da·alni video-de iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.